Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi. SMS lé teupeu tuléh dari hadirin. Hadirin nyan mandum hadirin. Mungkin na nyang teupeu nomor HP lôn, geutanyong: bagaimana solusi kami yang tidak punya anak supaya beranak tanpa melalui bayi tabung? Nyang tanyong malu. Lagak that, nyan solusinya leubèh bak droe mandum nyoe. Nyan bék neujak bak lôn. Solusi mandum neuamal keudroe. Seketika ulôn tuan berobat di Penang, ada Penang nyan rumah sakit orang Aceh, ya. Orang Aceh dua hanjeuet murit Indonesia, basa Aceh tu. Yaitu meurumpok bak taboh lantai ureuëng daerah nyoe lé pan hana teumpat. Gobnyan geujak meuubat keunan. Lôn tanyong, "Peue meuubat, Pak dan Bu?" "Lôn 20 thon hana aneuëk." Nyan keumeung jak peuto bayi tabung peue éh tah. Lôn peugah nyan payah tabeuet ilée. Jitakheun secara umum lôn jeuet hana jeuet. Hana tafsir bunoe kan? Ma meunyoe hana cit teuk ubat bayi tabung, nyoe hai tém cit keu bayi tabung. Geuuruh cara laén, hai tém cit nyang haleue. Neujak bak lôn meurah hotel woe. Lôn jok ubat. Lôn tieb thon lôn jak u Arab Saudi, ba ureuëng na KBIH, ba ureuëng jeumaah. Jadi, ka padub thon lôn peuubat-ubat gob, teucok seurbok keurma, meulisan madu Madinah, kreueh jih. Inoe na cit meulisan madu asli, tapi watée tatunggéng bagah that ro. Jih hana, meulisan madu nyan cit watée tabôh meunan treb ro jih. Nyan yum jih hana mahai, murah, yaitu lhée juta rupiah sikilo. Ma awak piké lhée juta, garo-garo ulée. Lôn peugah hana payah bloe lhée juta, bloe meunan seperempat nyan dan peureulée. Alèh nyan teuk jak bak lôn. Na doa dalam Al-Quran. Lôn gabongkan doa asam deungon meulisan unoe, kon meulisan unoe, meulisan labah dan boh anggôr kurma, kurma nyang ka jipeujeuet keujih keu teupông. Teubi. Nyan ureuëng nyang bersangkutan di Malaysia bunoe. Ka lheueh geujok péng-péng keu lôn ganti rugi. Alhamdulillah, nam buleuen ka meumè. Ka meumè. Makheun gobnyan peue nyoe, bu agam peue inong nyan hana teupeu lôn. Nyan tanyong hana teupeu. Wallahu a'lam bishawab. Huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Allah yang telah menggambarkan kamu, menjadikan kamu dalam rahim perempuan apa yang Dia kehendaki. Kalau laki-laki, alhamdulillah laki-laki. Kalau tidak laki-laki, alhamdulillah perempuan. Kalau tidak perempuan dan laki-laki adalah khunsa. Khunsa, bukan bencong, khunsa. Jadi, nyan ka terbukti. Lôn peugah, 75 persen nyang geujak bak ulôn berhasil. Ma peue droe tamong dalam 75 persen atau dalam 25 persen, nyan wallahu alam. Kebetulan gobnyan tamong dalam 75 persen. Nyoe nyang teupeugah nyoe kon bihaba bak droe teupeugah jak bak lôn, na ilée aneuëk. Toto nyang hana aneuëk, cuba tes ngon nyan. Teuma perdana jih harôh lôn peugét. Nyang kali keudua, keutiga, nyan peugét keudroe maséng-maséng. Lhée buleuen peugét ka geulapor bak lôn, ka meuteumeung aneuëk. Geulahé lom, tapi ka meumè, hamil. Nyan solusi jih. Nyan solusi nyang bak WA nyoe, ka WA bak Lôn hana pakai WA, titut mantong. Nyoe titut nyoe, walaupun yum murah tapi mahai. Jeuet takirém péng 50 juta sigoe kirém nyoe. Nyan dalam HP titut, nyan nyang bunyi. Nyan sebagai solusi. Jadi, toh na jak u Penang keudéh atau Malaysia, bék peugét-peugét nyan jadi bayi tabung nyang hana haleue, tetapi usahakan melalui nyang lôn peugah lhée boh bunoe, insya Allah. Kalau Allah menjadikan anda orang 75 persen yang berhasil, berhasil. Kalau tidak, memang ka lagée nyan kehendak Allah. Nyan tambahan bacut. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر على